Jilata, khaysa provincia Murillo, Achocalla markatpacha purt'aniraki, jaypampiw aruskipt'arakiñäni. Jilata Guillermo Mendoza, kamisaki jilata, arst'awayañäni. Walikiwa, hermano Freddy. Jak'arapkat'asim, ay, uka heladito. Walikiwa, hermano Freddy, naya jalanuwayta khaysa Achocalla markata, provincia Murillo, aka Radio San Gabriel uka tuquta yat'ayaña naya munapxsma. Nayaxa, kunapachatix aka radior jutpalt'irixa, jumaxa Raúl Condori, jumax k'awn q'ipnaqta, mä urux sistawa, jan yäqataw ukat parlanta, anjamaw wajasintax, jay ukham sistaw. Jichhürun nayax jutawayt aka Radio San Gabriel, waj, waj, anchhamaw jutawayt, anjamaw wajasintax, sistaw, ¿no? Taqpacha 20 provincias, nueve departamentos ukhama, aka radiorux mä jisk'achäwixiw, ¿no? Ukan. Nayax ukat nay walik colerasta, ukat jan jutxti, ña mä phisqa phaxsit jan jutxti, ukat chhaxa. Aka Radio San Gabriel, arun qawqhanitix trabajt'apta, ukarpacha, ukhamaraki Freddy, jumaxa nayrarux sarantaskim, aka Radio San Gabriel sum irpxatax nayraru. Ukhamaraki, arunt'awaya alcalde municipal Manuel Condori Quispe, ukhamaraki khaysa Mecapaca, khaysa Illimani kayunki uka alcaldesa, ni sum yatki, aruntarapismawa jichha urusti. Ukxaruxa, sawañ munarakma, akham irxatäwi utjawayxi, wal irxatäwayxi, nayax sawañ munta, lich q'ipnaqta, mä 5 pesos, 6 pesos, ukhamakiw, janiw jilamp alañ munapkiti, afrecho aka presidente chhaqtay, kunat chhaqtaypacha, arroz, afrecho de arroz, ukak alxi, 66-ru quintal, pero wakanakax janiw manq'añ munkiti, jaruch kunachi, señor presidente, jumaxa, purt'inxañama, utjañapa, trigo de arroz, de trigo de afrecho, ukaw munasi. Khaysa Villach markana apsunitaw jichhaxa apasxapxama arroz, arroz, k'ask'at kuna chaniw waka lecherax manq'añ munkit. Uka yatiyañ munta, hermano Freddy. Ya, ukatx kunampis, jilata Guillermo. Ukxaru sawañ munask'aktwa. Jumaxa aka Achocalla markat ist'ukasippachawa dialogando, ukxaru jumaxa jalanuwayañama manq't'asiri, aka invitawayama, aka eskamsi, akanxa, siwa, chaqueño, ukxaru manq't'asiri jutata, Freddy. Ya. Freddy, ukan, Chicharü aka qharürpurux espíritu jani, manq't'asiri jalanuwayät, aka sumaxa, sasaw sata, Fred, hermana, jutawayät aka hermanita. Jumar invitawayama. Gracias, hermano. Ya, ya, jutax. Chaqueño, qhanawapa akun jach'a sumirun thakin sayaspa. Lagut pasanit uksax pampankiw. Naya arun purt'aytwa aka propietario. Kunus, bueno, ya, say, bueno, jupa kuyar se le quispa, ukham sanistax, saspa. El Gran Chaqueño. Gran Chaqueño. Ya. Pero jutata. Uka jilas kupar invitawayarakim, hermano. A ver, jilata Martín, jaypar saraña. Sarani, ya, pique macho jaypa manq't'asiriwa. Utkitu ukaxa. Ya. Ya, ukxaruxa, tukt'ayañatak sawaykipini, hermano. Sinti aka presidentexa suwixa arroz, aceite, azúcar, philata, philata makhatapxi, janjamakipini walikit, pero ch'uqi, ch'uñu, ukanakax wali wajunki, zanahoria, nabo, lechuga, ukanakax wali wajunki, janiw suwa, ni iwalachaskis kunasa. Ukhamarak pasaje, aka pasajexa mä irxatatäxañaparakiw pasaje. Gasolinaka pobre chofernakax thamk'a phila phila, aruma urqamantxapxi, pasajex suwxatxañaparakiwa. Janikiraki gobiernox munkit pasaje irxatayañxa, subvencionatay sas, pobre choferunaka nayaxa, wal sufripxi jupanakax. Irxat'ata mä 10 centavompis irxatxapxañapaw nayax siristwa, hermano Freddy, de los 20 provincias, ukhamarak aka Radio San Gabriel tuqutpach, ukanak yat'ayiru jutawayt, hermano Freddy. Walikiw, jilata. Ñan jumanakas uksa tuqin ch'uxña achunak achuyapxarakta, alwata apst'anipxarak alxt'añataki. Waliki, hasta sarant'akiñäni, jan kulirasiñänit, ni phiñasiñänit. Ya, jan kulirasiñänit, waliki. Walik. Waliki. Akarun purt'anitaw, jilata Guillermo. Ya, purisinka, ojalá sinka, pero jan kamiskachäwi utjpan. Anjama wajasintasas. Waj, waj, ya. Walik, walik, jilata. Y hasta Guillermo Mendoza, ¿no? Wali uñt'at jilata Achocalla markansa. Waliki, hasta jupa sarant'awayxaraki, jilat kullakanaka, ya.